Dynnargh dhe'n Mis. An mis ma yth eson ni ow mires war-tu ha Gool Peran, ha pyth eus arall y'n dowlen. Fatel yw degemerys skrifa chekennow gans Arghanti Lloyds? Yma launch a Go Cornish ha Magi Ann yn Truru. Ha lyver nowydh ow tochya henwyn teyluyow yn Kernow. Yn kynsa le, yma krodhvolas gans Agan Tavas, wosa i dhe assaya tyli dew jeken skrifys yn Kernowek yn arghanti. My a glappyas gans Ray Chubb yn y gever. Wel, yth esa KKB Agan Tavas, hag res yw tyli aga ragpren termyn an KKB. So yth esa nebes chekennow skrifys yn Kernowek, ha nebes skrifys yn Sowsnek. Hag agan alhwedhor Matt Blewett eth yn Arghanti Lloyds omma yn Resrudh, hag parys ens i dhe gemeres an re skrifys yn Sowsnek, mes i a wrug nagha kemeres an re skrifys yn Kernowek. My a wrug kestava gans aga asran kroffal, hag skrifa dhedhans, hag pellgewsel orth benyn ena, hag keskewsel yn y gever, mes nyns o an arghanti parys dhe vuvya vyth dhyworth aga folisi. Wel, wosa henna, awos agan bos tollys gans gorthyp Lloyds, ni a wrug danvon derivas an gwask oll a-derdro. Hag an derivas na a wrug lesa dhe lies le, dhe hevel. An poynt yw, nans yw lies bledhen, yth esa kaskergh a-dro an keth sam testen ma. Yth esa lyther manylyon danvenys dhe bub arghanti yn Kernow, gans oll an niverow hag oll an misyow yn Kernowek. So nyns eus askus yn gwiryonedh rag Lloyds dhe janjya aga folisi. Hag i a wrug y janjya, dhe hevel dhymm, dre reson yth esa Agan Tavas ow tyli chekennow dhe'n skoren Resrudh dres lies bledhen heb kaletter vyth oll. Res yw dh'agan kesoberoryon konvedhes an yeth skrifys war an cheken hag i orth y dhyghtya. Rag may fo possybyl dhedha dhe dhasweles an kedhlow a vri warnodho, ha rag hedna lestya nebonan rag gul toll. Kynth eus revrons dhyn a Gernowek ha'n assays dh'y dhifresya, mar na wodhvo kesoberor kewsel Kernowek, ny via chons dhedha dyghtya chekennow y'n yeth ma yn gwettha prys. Seul voy yma re orth y wul, dhe voy a vydh res an arghanti chanjya aga folisi, dhe hevel dhymm. Ha ni a garsa degemeres agas tybyansow hwi war an desten na. Nessa, yth esa launch Go Cornish ha Magi Ann yn Truru an mis ma. Esme Tackley a wrug an derivas ma. Launch veu synsys yn Truru, may hallo Gwedhen Owr launchya Go Cornish. Gonis, gwiasva hag app yw. Will Coleman a leveris dhyn an skila. Ow triga yn Kernow, ass on ni feusik. Kavos agan yeth teg, teythyek agan honan. Ragon, Kernowek yw tresorva rych, rag onan hag oll dhe vos radn anedhi. Meur a dus a dheuth warbarth dhe'n tavern Korev Koth y'n sita rag an launch. Pobel an konsel ha kesoberoryon dhe Gyttrinyow Kynsa Kernow. Ytho, dhe biw esons i ow medra an wiasva nowydh? Ni a wayt bos agan gwiasva nowydh, Go Cornish, kavadow yn tien rag onan hag oll. Neb a vydn dyski Kernowek, po a vydn adhyski Kernewek. Ny vern aga oos, aga keyndir, aga soodh. Yma y'n app kevres rag fleghes henwys Magi Ann. Gwrys veu a-barth fleghes Kembrek yn kynsa. Mes Magi ha'y gwriores a dheuth dhe'n launch. Wosa nebes ilow ha styryans y'n diwotti, pubonan eth dhe weles stevel wortos nowydh dhe'n gyttrinva, gans afinans owth argemynna an taves. Ottomma an pyth esa y'n stevel wortos. Mes pyth a yllir kavos y'n wiasva? Ottomma Will arta. Ty a yll devnydhya an gwiasva rag kavos klassow yn ranndir leel, kavos Desky, an Tales from Porth po Magi Ann, hwedhlow rag kynskol, meythrinva ha dyski teylu, rag kavos treylyansow, rag kavos app, hwedhlow, gwariow, kedhlow hwarvos, synsyans awenek, ha lies moy. Hag ena, pubonan a slynkyas yn-mes, yn-dann ebron leun a law poos ha yeyn, dhe weles kyttrin nowydh ha skeusen uskis, kyns es diank an hager awel. Esme Tackley, ow terivas a-barth An Mis. Ass yw nowodhow splann, ha hwi a welas Magi Ann ena. Wosa an launch na, i eth dhe skol yn Kernow West, rag dyski nebes Kernewek. Oh, Magi Ann. Penn-bloodh lowen, Magi Ann! Ha neppyth aral rag fleghes skol, rag Gool Peran, yw fylm ow tochya bewnans Sen Peran, mes gwrys rag fleghes skol. Ytho my eth dhe Borth Peran, dhe weles Merv Davey ha Paul Hodge hag i ow fylmya. Ta, Kieran. Peran. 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 Na Peran. Kieran. Wel, yth eson ni omma war dreth Porth Peran, hag yth eson ni ow kul fylm bian rag an Trest Heritage Kernow. Ha Merv, pyth yw dha rann y'n fylm? Yth esov vy brogh. Brogh? Brogh, brogh yw kerens dhe Sen Peran. So, ottomma brogh, ynwedh yma badh, and ynwedh yma lowarn. Brogh ov vy. Lowarn ov vy. Ha pyth yw skila rag an fylm? Ni a vynn gul neb fylm pur vian, martesen 5 mynysen, rag kuntellesow yn skolyow kynsa. Trest Ertach Kernow a wrug kommisyonya an fylm ma, yn arbennik an vledhen ma. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum. Ober bras yw sur, dew jydh omma war an treth, neb glyb yw. Mes wosa henna, dell grysav, y fydh ober bras dhe dreylya a-dro gans an pellwolok. Ty a wrug rann Peran warlena dhe'n keskerdh dres an tewydnow. So, yw kehaval gul hebma? Yeah, yth yw ogas an keth, an tro ma yma barv dhymm. Mes hemm o dhyworth an rann Tas Nadelik yn Lyskerrys. Hag a vynn'ta gwitha an barv wosa hebma? Na vynnav. Hag yth esowgh hwi yn neb zon o dhe sedha war an treth ryb neb tan rag termyn hir, o hedna uthyk? Uthyk, you see. Yes, tamm prenn o marthys anattes. Den sans yw ev. Ah, den sans. Res yw dhe vy worse. Ytho, pandr'a hwer mis Meurth? Wel, dhe Edenva, dy'Sul an 24a a vis Hwevrer, bys yn dy'Sadorn an 2a mis Meurth, y fydh Seythen Pasti. Ha hwarvosow erel a-dro dhe Gool Peran yma lies. Dy'Sadorn an 2a, Trovyans Tresor ha keskerdh kana gans Golden Tree dhe Bennsans. Gool Peran dhe Resrudh. Dres an jydh, dy' Sadorn, ha dalleth 10 eur an myttin, y fydh dons, ilow, marghas, diskwedhyansow, kerri klassek, hag an keskerdh bras dhe hanterdydh. Ynwedh, Gool Peran dhe Sen Ostell a dhalleth 10 eur, ilow, kana, kreftow, gwariow, an keskerdh dhyworth an Eglos Besydhek dhe 2 eur, gans Bardh Meur Melennek ha kyns Bardh Meur Telynor an Werin. Hanter wosa 3 eur y fydh sesyon ilow dhe'n ostel Karow Gwynn. Dhe Loundres, dy' Sadorn ynwedh, hanter wosa 2 eur bys yn hanter wosa 5, gans Kowethas Kernow Loundres, y fydh solempnyans Peran dhe'n ostel Imperial, Russell Square. Will Keating a wra kana dhe'n Colwith Farm Distillery dy' Sadorn, ogas dhe Lostwydhyel, naw eur. A den vyth ny'm danvon yn-mes y'n tir ma. Kyns galow an Arlodh, ryb dow dhe seydha. Ple'th fen bos doweden a'm honan nyns o. Rag bones o Gernow, rag bones o Threv. Dy' Sul an 3a, gonis eglosyow warbarth dhe Eglos an Blu, Sen Kolom. Keskan a vydh synsys dhe Japel an Tus Bal, Lannust. Hanter wosa 1 eur, an keskerdh dres an tewynnow Porth Peran dhe'n Oratory hag Eglos Koth. Y fydh ena Bardh Meur Melennek, korev dhyworth Bragti Sen Ostell, ilow gans Stamp and Go hag an Perraners. Gwrewgh dri agas baneryow gwynn ha du. An kyttrin Kanaseth Kernow a vydh ena wosa an keskerdh, hag ynwedh gwrioryon an gravyans Korek Peran. Wosa an keskerdh y fydh ilow ha didhaneth gans Dew Vardh yn Sandbar, Porth Peran. Will Keating a wra kana dhe'n Ankor Glas, Hellys, hanter wosa 6 eur. Dy' Lun, an 4a a vis Meurth, y fydh keskan dhe Eglos Mighal, Tewynblustri, gans Davey ha Dyer, Oll an Gwella, ha MacQuarrie and Toms. Dhe 7 eur, keskan dhe Hel Sen Yowan, Pennsans. Ytho, dy' Meurth an 5es a vis Meurth, an jydh y honan, y fydh keskerdhow yn Bosvena, dhyworth an lyverva dhe 11 eur, Aberfala, dhyworth an Woon dhe 10 eur, Pennsans, dhyworth Causeway Head dhe kwarter wosa 10 eur, Lannust, dhyworth an skol kynsa dhe 10 eur, Truru, dhyworth Fordh Sen George dhe 1 eur dohajydh, sewys gans sesyon ilow hanter wosa 2 eur dhe'n Karow Gwynn. Tewynblustri, dhyworth an Ostel Victoria dhe 4 eur dohajydh, sewys gans troyl yowynk an Cribbar, ha dhe 7 eur an gorthugher, troyl dhe Klub Revya, Tewynblustri. Hwarvosow erel an 5es a vis Meurth: Pandora Inn, Malpas, 1 eur dohajydhweyth. Solempnyans dres an dydh yn Kolji Tremogh, Pennrynn. Dew Vardh, Pol Hodge ha Bert Biscoe, dhe Kowethas Kernow Koth Gerens. Yeth an Werin yn Ankor Glas, Hellys, dhe 8 eur rag kewsel neb Kernowek ha kevewya. Ynwedh dhe 8 eur, sesyon Sen Peran dhe'n Seiners Arms, Porth Peran, gans Davey ha Dyer. Dres Kernow ha leow erel, dhe 9 eur, Garm Trelawny. Gwrewgh checkya gans agas diwotti teythyek. Gwrewgh kemeres neb powes wosa hedna, mes yma moy. Dy' Gwener an 8ves y fydh Will Keating ow kana yn Klub Sosyal Wood Lane, Aberfala. Dy' Sadorn an 9ves a vis Meurth, boos Sen Peran dhe'n Ostel Griffin, Tewynblustri, hanterdydh, gans ilow dhyworth Oll an Gwella ha kesstrif pasti, hag yn Truru y fydh Nos Lowen, hanter wosa 7 dhe'n Old Bakery Studio gans Skillywidden. Rag rol hwarvosow yn tien gans oll an manylyon, gwrewgh mires orth an wiasva Gorsedh Kernow. Hag ynwedh, an 5es a vis Meurth hevlena y fydh Dydh Krampoth ynwedh. Hag y fydh an gwari hurlya dhe Sen Kolom an jydh na ha'n 16ves a vis Meurth. Gool Gwenton Aberfala magata yn mis Meurth. Mes rag lemmyn, henn yw oll dhyworthiv. Ytho, yth eson ni yn Resrudh, hag an skila rag gul hebma yw dhe leverel meur ras dhe Agan Tavas wosa skoodhya An Mis rag an vledhen y'n kaskyrgh Crowdfunder. Ytho, meur ras Agan Tavas ha Ray Chubb ha pub esel Agan Tavas. Welcome, Offbeat. Welcome, Offbeat. Da yw genev vy an kana. Dhyworth Giva war an pentir. Yn 2019, prag na wre'ta dos dhe'n Bennseythen Gernewek? Henn yw chons dhe dhyski tamm a Gernewek, dhe omlowenhe gans kowethyans da, ha dhe dhybri yn Kernewek, dhe dhonsya yn Kernewek, dhe gana yn Kernewek. Hag omlowenhe. Oll an hwarvosow yw da. Hemm yw chons bryntin. Ha'n Gool Peran ma, mar mynnowgh hwi kana nebes kanow yn Kernewek, yma gweres nowydh dhywgh hwi. Kowethasow Kernow Goth re wrug ragdres genev vy dhe fylmya keuryow ow kana kanow meurgerys yn Kernewek, gans geryow war an wydhyow ha neb pel owth aslamma ynwedh. Ytho, my a wovynnas orth nebonan yn Statys Unys, Trelawny Grenfell-Muir, fatel yw an gwydhyowyow na degemerys gensi. Lowena dhywgh dhyworth an diaspora. Omma y'n Statys Unys, mar nyns os a linyeth pobel enesik an tir, yth omsynsydh diwreydh. Ow sira wynn Jack Grenfell a dheuth omma a Gernow ha'm teylu re beu pupprys pur wothus ha lowen a'gan ertach. Pupprys y hwren ni rejoysya a'gan kevrennow dhe Gernow, saw pur gales vedha gul meur a daklow kyns an kesrosweyth. Nyns eus meur a Gernowyon po Kernowesow omma yn Pow Sows Nowydh. Ny wor brassa rann an dus tra vyth a-dro dhe Gernow. I a breder bos ow hanow Trelawny Hawaiianek. Nans yw 20 bledhen, pan dheuth an kesrosweyth dhe vos tra kemmyn, my a gavas an lyver Skeul an Yeth, hag assaya dyski Kernewek, mes re gales o, ow honan oll gans tra vyth mas unn lyver. Ow theylu a wodrigas yn Kernow nans yw diw bledhen ha hanter, hag ass o marthys da an viaj, saw awos henna, yth esa hireth mar grev dhyn a Gernow ma na yllyn ni mires orth an skeusennow heb anken. Mes my a dhallathas dyski Kernewek a mis Gortheren. Ha lemmyn, yth ov kelmys fest dhe'm mammvro dre'n yeth ha dre'n kemeneth warlinen. Hag yth esov ow kweres dhe'm teylu ow tyski kewsel Kernewek ynwedh. An wiasva ma a'gan gweres ow tyski an kanow moy uskis gans an gwydhyowyow ha'n bel owth aslamma. Ni a wodhya seulabrys An Rosen Wynn ha Lamorna ha heb mar Trelawny yn Sowsnek. Ytho an re na o an kanow esya aga dyski yn Kernewek. Mes ma meur a ganow bryntin ha pur deg na wodhon ni hwath. My a gar An Eos Hweg ha Karol Sen Day. Ow myrghes a's kar ynwedh. Ni re omlowenhas dres bledhynnyow ow kana kanow a Gernow warbarth ha lemmyn moy lowen on ni pan yllyn aga hana yn Kernewek. Ma govenek dhyn may tehwelyn dhe Gernow diw vledhen alemma, ha kana gans agan keniterwi ha kenderwi ha gans agan kowethesow ha kowetha nowydh. Yn gwir, kana a wra dri tus warbarth. Lemmyn, ma genen fordh dha dhe braktisya ha gwellhe may hyllyn ni aga hana a-wosa a-dro dhe'n piano, dell yw usys genen ni. Ma an ragdres ma ha kemeneth an taves Kernewek ow ri dhyn an gwreydh a fyll dhyn, may hyllyn ni konvedhes piw on ni, ha klewes an mell hag an jun gans agan mammvro. Ytho lemmyn lonch aral, ken lonch, an lonch ma yw lonch lyver nowydh Bernard Deacon, war desten a henwyn teyluyow yn Kernow. My eth dhe'n lonch ha govyn orth Bernard ow tochya an lyver na. Thera vy gwil hwel a-dro dhe'n leshenwyn rag lies bledhen. Ha my a brederis der meur a stoff dhymm, ha fia da aga gorra yn neb sort a lyver. Nag eus bes udn lyver skrifys a-dro dhe'n henwyn an bobel, yn le kontrari ort an lyvrow a-dro dhe'n henwyn telleryow, ma lies lyver da a-dro dhens. Della, yth yw an lyver skrifys gen Pawley White, nans yw lemmyn 30 bledhen po 40 bledhen. So ev a gen nebes styryans an henwyn yw fals dhe'm brys. Ha my a brederis y fia da dhe wil neb gwel nowydh a-dro dhe'n testen. Ha py eghen a berson a garsa prena an lyver ma? Y fia a les dhe nebonan. Heb dout, yn tiblans, tus gen les a-dro dh'aga gwedhen an meyni, bes y'wedh tus gen les a-dro dhe'n istori a Gernow, tus gen les a-dro dhe'n dorieth a Gernow, tus gen les a-dro dhe'n identity, an honans a Gernow. An joy yw mires orth an henwyn ha prederi a-dro dh'aga termyn passys. Hag a wrussys diskudha neppyth a-dro dhe Gernowek ha ty ow hwithra an henwyn teyluyow? Ya, wel, y fia da, a les, rag et an 14ves kansbledhen, like, 15ves kansbledhen, ma'n dorieth an henwyn a dhiskwedhes dhyn ni an ranndiryow der an taves klappyes, rag ni a yll trovya an henwyn dhe Gernowek, an nicknames, an henwyn a-dro dhe'n hwel, hag an leow dr'era tus usya an henwyn na. Yth yw hedna an leow dre wrug an pobel klappya Kernowek. Hag ena ni a yll gweles an dihevelepter a-dro dhe'n radnow Kernowek ha'n radnow Sowsnek. Yth yw ogas dhe 10 peuns, 9 peuns ha 99 diner. Yth yw possybyl y berna war an splat Amazon, gen an kost an post heb wul. Ma va yn gwerthji lyvrow yn Pennsans, Min an Nor, yn Stret Trelowarren, hag yn dy' Sul y postya dhywgh hwi, ha govyn rag an daskrif, ha mars os jy trigys a-dro dhe Redruth, yth yw pur esys war-lergh an dydhyans. Yma Gool Peran ow tos. Ni yn Kernow yw arbennik. Unnik on ni, awos agan gonisogeth, agan istori, hag yn arbennik agan yeth. Yma dhyn yeth Keltek bryntin, kewsys kyns an yeth Sowsnek war an enesow ma. Pan drehevas Peran dhe dir, an yeth a glewas ev o Kernewek. Oll a-dro dhyn yn Kernow yma an yeth, yn agan henwyn tylleryow ha henwyn teylu. Namna nyns o kellys y'n 19ves kansbledhen. Mes, grassa dhe bagas byghan a dus gans tan y'n golon, neb a guntellas an geryow kewsys hag a viras orth tekstow koth, ni a yll gul devnydh agan yeth Kernewek hedhyw. Res yw dhyn keslowena yn agan yeth, may fydh termyn a dheu da dhedhi. Kewsys lemmyn yw gans moy ha moy dus. Pan wrug vy y dhyski, an niver a gowsoryon o byghan. Mes, grassa dhe assays bodhogyon gwresek, yth on ni bagas brassa lemmyn. Boghes a dus trigys yn Kernow hedhyw ny wor an bosva Kernewek, ha bagas bras a wor nebes geryow. Yma negysyow ow kul devnydh an yeth yn lytherow ha argemynnow. Da yw rag negysyow. Hag yma Kernewek ow tos rann bewnans pub dydh. Da via mar kalla agan fleghes dyski an yeth yn skol, mes hunros yw, drefen bos fowt a arghans. Byttegyns, res yw dhyn mos yn-rag ha pesya gans agan ober rag Kernewek. Hedhyw, Gorsedh Kernow yw lowen dhe lonchya fylm nowydh yn kever an viaj delow Sen Piran dhe'n Vallée des Saints yn Breten Vyghan. Delow Sen Piran, hanow an fylm gwrys gans Matthi ab Dewi, yw kavadow dhe weles warlinen war gwiasva Gorsedh Kernow. Fylmys a veu gans Mab Hirnans, Stephen Gainey, den negys gordhys ha kowser Kernewek freth, neb a verwis a-gynsow, ha ni a lonch an fylm hedhyw yn y enor. Gool Peran Lowen dhywgh hwi oll. A-barth Kowethas Dons Kernewek ha pub donsor yn Kernow, da via genev leverel Gool Peran Lowen. Gool Peran Lowen a-dhyworth Kowsva! Gool Peran Lowen. Gool Peran Lowen. Gool Peran Lowen. Lowen. Gool Peran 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 Lowen dhywgh hwi oll.